Jano gen, ko madeak dau pasuak riang, ko madeak dau kuat riang. Uyo ko meding riang ah. Ko gidong berpesta pora, ko madeak pasuak nu riang yo dau. Ko gidong berpesta pora, nam ko madeak pasuak dau, de makau ko da pasuak, ko gidong kayo. Ko gidong kayo dau, dau pasuak nu da. Ko gidong dau caci-caci, dau kuat nu da. Ha? Ko madeak kuat nu yo dau. Ko gidong ade pesta. Ko gidong karaoke. Dau nyen kuat nu. Lebak ko madeak ko alam karaoke inu pesta. Ha? Kuat nu penuak nak ruangan karaoke o. Lah dau sesi amen ko gidong pesta pora. Mawak ko sudo yo. Amen ko dang ade masalah, ko lok namen pasuak nu na nyen na, ko lok namen pasuak nu na nyen-nyen na. Mok ko ade gidong masalah. Nak di o dau nyo nyato ipe de pasuak nu ipe de coa na. Ha? Uku ba bi meding. Uku ba bi meding. Ipe de pasuak ipe de coa. Gidong ite saro ba. Gidong te saro lok berusaho lok bangkit-bangkit. Coa gen ana pasuak temulung ite. Boro-boro si lok mulung jano. Coa gen masing-masing. Tapi amen te gidong sukses, te gidong ade caci, ai cigai dan agak ne bai ite dah. Ha, amen te gidong masalah, belum tentu si lok namen pet te. Belum tentu si lok temulung ite. Ha, kuat yo kenoi. Kuat ba. Amen te gidong pesta-pesta, ngesok-ngesok, muk mui, muk bakso, muk segala, muk miso segala. De balui kuat te. Tapi amen ko gidong coa gen caci, coa ko nam mandar ko kuat nu, coa ko nam melui si muk bakso, coa ko nam melui si muk kuarak miso, coa gen tun lok magea ko. Malahan nak penan bakso o si muk bakso suang, coa si lok magea ko. Oi, coa si kenal gai ko. Oi, gegai amen ko coa gen caci, coa si gi lok kenal. Nah, amen ko gidong ade, ko lok namen pet pasuak kan, ko lok namen pet ipe de bener-bener kuat nu, mok ko ade masalah. Pasuak o, amen te ade masalah, menghindar kute, cuman kepo. Ha, kepo bae dah, coa solusi. Kepo ne coa si betanye ngen ite dah. Nanye ne ngen tun luyen. Nanye ne benda. Gero de o, o gen uyo gen, ha. Gero ha, coa si betanye ngen ite ah. Nanye ngen tun luyen o. Ai, si o menghindar ba te lok minoi bantuan ngen si. Ai, o dah. Ha, muloi te dah lalau, stok sapi te lalau, te lok gabuk mak ne o. Ite lok gabuk pui sapi te nak berno, pui sapi te nak latek no. Ho, si bi madeak yo dah. Ha, ge ba kelok ne do ge. Ai ge, ai si ba lok kinoi jangai ya, ge lok kinoi jangai. Ade ba kelok ne dah. Hai, o si dah. Padahal belum tentu ite lok kinoi ngen si dah. Kuat de kenoi. Amen te ade masalah, ite lok gabuk ngen si, pui nelpon te nunuak ne. Ha, padahal ite coa gen kelok te minoi bantuan, karno ite lok do kan, lok silaturahmi. Coa dah, nah, dah. Ho, tatu ige, si gila ade masalah jibeak mak o ige dah. Iyo o si. Ha, temulung ite yo sudo yo ba. Mulung ite yo, keten ade nien ne ketulusan ne. Ade de pasuak-pasuak te ade tapi didik luat. Ha, pasuak te mulung ite didik luat. Ha, si lah mulung ite pun o tiko, si mulung biak jeput, jeput nyenyen ne pui nulung didik luat o. Hoi, berkoar si dah, uku mulung si da gen. Ha, padahal pun jeput, uku kute mulung si da gen. Oh, ya, ya, dah. Hoi, awei lah jak ke pahlawan kesiangan. O ne si. Ade didik luat dah. Amen si mulung dau nyen si mulung ite, tambah igo, ai nadeak de ite. Uku kute da gen, mok si nam, ai o dah, uku kute da gen. Ha, kuat de kenoi. Coa gen kuat mulung ko sudo, amen ko ade masalah melilai kute. Coa si lok terlibat. Ade ba salah satu baten sudo yo dah. Ha, baru si dah menamulung ko. Amen kuat nyen namulung ko baten o. Ha, si alam magai te, magea tampak jano-jano cigai si meker igatan ne puap tu magea ne. O sabar kuat, uku cuman melui support, o kata-kata doang, uku coa nam mulung. Hai, o baru. Amen de kuat nu de luyen, boro si lok. Misal ne nano kuat nu 100, tun 100 likup. Oi, duai likup magea ko. Pasuak nu ade reribau pasuak nu, ha? Ha? Cuman likup magea ko, gidong ko ade masalah. Tapi amen ko gidong belek rayo, misal ko belek rayo ko kuni meratau Pelimang, misal ne belek ko me sadui. De balui pasuak te teko dah. Ha, coa te namen berapo o ne dah. Rayo o. Ai, riang ko yo gi, ha, keliak ni tau yo dah riang. Ai, riang nien ko yo gi, awei bi sukses gen. Buliak ba THR gen. THR gen. Oi, coa te namen berapo o ne dah. Kuat kenoi. Amen kuat, amen te lok belek o, namen ba si te lok belek dah. De balui kuat te da, kuat te da, mampu kuat te ba. Oh, de kuat SD lah, segala hal de balui magai te da. Riang ko yo kuat, bi sukses ke min. Ine caci e gen tukar rukok gen. Oh ya, o ba da. Ai, coa te melui o. Pasuak da. Coa te melui ngen si da. Nadeak lalau da, coa gen oleh-oleh da gen. Ho, coa si timbang amat te da min oleh-oleh da gen. Ho, tiko coa si namen kehidupan te, tak otok te nak saong, tak coa, tak te ade caci, tak coa. Hoi, o da. Kuat de kenoi da. Bi an coa temau si gen, coa si kedek te kelui ni tarak jano da gen. Ho, coa si tak kelui tarak rokok da gen. Ho, pikiran ne da. Oi, jibeak nyo ko membanggakan ko da pasuak, da pasuak nu, tapi pasuak bener-bener pasuak sudo yo ko di pan ade masalah. Kuat nu yo kenoi. Kuat nu ko gidong makan-makanan, de balui kuat nu dah, dah, do penan meja makan de balui. Tapi mu ko gidong ade masalah, coa gen. Keliak ba, buktikan ba mu ko cakap masai. Ha, memang relatif. Ha, coa si kute ne. Ade, coa si kute ne, o ba mulung ite. Ha, pasuak ade lah mulung ite. O ba de ikhlas namen te pet-pet, tak perlu te madeak api pet ne sudo namen ko pet ne sudo. Uku bi meding kute. Lai jam maksud ku. Toai ne do o. Ite da pasuak gi rupo ne coa tau tenam mulung ite gi. Kuat yo kenoi da, kuat ba belum tentu si mulung ite. Tapi amen nam jibeak nyo minoi tulung ngen pasuak selamo ite nam paneu dewek. Ngen kuat yo kenoi, amen nam jibeak nyo minoi tulung ngen ke kuat amen te bi nam paneu dewek. Ha, amen nam ngapa pasuak o, si amen si mulung ite didik o berkoar, si nadeak ne kute ber yo, yo, yo ne. Ha, kuat yo kenoi da. O nadeak ne milok medik, milok medik ne si madeak ite da. Padahal didik luat si mulung ite. Hai, o. Tapi memang coa si kute pasuak, tapi maksud ne dedau ne o. Dedau ne da coa si kemi mulung ite, coa. Toai ne jibeak ko da membanggakan ko da pasuak, yo be keliak toai pasuak, toai pasuak ko harus namen. Kuat yo kenoi toai, kuat yo ko harus namen. Kuat nu do bate ba, do pingoan, belum tentu si lok namen pet nu sudo yo amen si do. Kok nak pasuak te kayo didik da, coa. Ite pesek de ba. Oi, nadeak ne. Ho, sapa lu gen nadeak ni o. Ite gabuk ngen ne nadeak ite lok minoi bantuan. Coa te gabuk da saleak kenoi. Ite gabuk ngen si nadeak ite lok kinoi. Coa te gabuk nadeak ite coa lok gabuk ngen si. Oh, da.